Tuhin Lilzo in a dawr nei nu hi hmel ṭha tea ma hla phuok khum a nih. A phuok khum hi na chu mi phuok sa ni. Ngai lai se ni kha aw. Aw, sak raw se. Kan thla phal thei lung da che, ngai lai se ni. Kan thla phal min ngal che, ka thum ma. Sin khom kan thla phal thei lung da che, sun thei din lo ngai naw hla thei thei. Oh. Hla dam chen in hmangai sik ka che seng aw. Tuta ha tu rawl a mi sakna kha. Bila salin do. Bila salin tun Thante rawl, Thante rawl sak raw se. Thante rawl in. Le. Lu bai naw tun chu a tlu ta ding. I tai tlu ta ding. Thante rawl. Thante rawl zu sak sin naw tuta ha. Oh, oh, a ngaitu mek. A ngaitu dok ṭep ta. Kan thla phal thei lung da che. Oh, oh, an dik a thi mi. Ngai lai se ni. Oh. A nunghak nu en la. Ka ni ta nai ka la kwan ba ka ta e. An dar ba sa ta le bila salin rawl bok an zu sak khum nawk raw se. Thla phal thei lung da che, ngai lai se ni. Ngai lai se. A nunghak nu en la. Thum ma. Sin khom kan thla phal thei lung da che. Oh, oh, zei, zei. Eh, a va zei de aw. Oh, kha po kha a dawr nei nu kuoma lawmthu hril nang. Mi hla phuok sa zu phuok khum a nih. Hla sak khum, hla sak khum em em hi ka dawn lai nei. Yau, a dawn lai ngei. Yau. Lawm thei da. Korea ṭawng lawmthu hril a ngai. Kamsahamnida, thank you, dhanyavad. Kamsahamnida, dhanyavad. Oh. Congratulations, giving. Oh. A pui a nih. Indirect kiss an thaw ta. A lawmna sa. Oh. Oh. A neitu nu in indirect kissing in. Oh. A hla phuok khum a ṭha tea ma, ama fawp lai ngei hi. Very, very, thank you. Lawmthu hril nawk ta. Lilzo hi a po lai ta nih. A kipak ta lo i. Kha po kha. Peter ṭawng a la hmang nawh. Peter ṭawng ka thit ta lai. Zuk hmang nawh i thiem kha. Kan kipak ma ma e. Oh. Ṭawng a hriet rawn Lilzo hi maw a talent. Kha po kha ni raw se.